محبت میری عبادت، تمہاری حرمت میری ریاضت، تو رہنما میں تیرا مسافر۔ جی دوستو، اے محض ویڈیو نہیں ہے، ایک میسج ہے، ذمہ داری نا میسج، اپنے آپ کی گناہ سوں بچانے نا میسج۔ اس ویڈیو کی صدقہ جاریہ سمجھی زیادہ سے زیادہ شیئر کرو تاکہ دوسرے لوگ وی اس گناہ سوں بچی سکن۔ تو رہنما میں تیرا مسافر، تمہارا رستہ ہے میری جنت۔ تمہاری حرمت پہ جاں فدا ہو کہ مجھ سے خوش تب میرا خدا ہو۔ تمہاری حرمت پہ جاں فدا ہو کہ مجھ سے خوش۔ جی دوستو، اج اساں منگلا ڈیم نے کنارے موجود ہاں۔ اتھا اساں آئے ہاں تے اتھا دل خراش اساں مناظر تکے، اسلامی کتب بڑے اوراق۔ تے اے جیہڑے مناظر سن، اے بہت دل خراش ہے، دل کی چیرنے آلے۔ سو اے تکی سکنے ہو، اتھا کلمہ وغیرہ لکھا ہویا۔ اور اس بعد صلاۃ وغیرہ۔ اے کچھ کتاباں جیہڑیاں نصابی کتب ہیاں، جیہڑیاں سکولاں وغیرہ چ پڑھائی جانیاں، اور اسی طرح جیہڑیاں کتب ہیاں اور اسلامیات وغیرہ، اے جماعت نہم نی ہے۔ اور اسی طرح اور جیہڑیاں کتاباں ہیاں، اے عربی وغیرہ، تساں تکی سکنے، اس پر عربی لکھی ہوئی ہے، اس پر سورتاں وغیرہ ہونیاں یا ترجمے وغیرہ ہونے، اتھے جیہڑے نے نصابی کتب وی پڑھائیاں جانیاں ہیاں۔ تے اے اتھے لوک سٹی اوڑنے کہ پانیاں وچ جیہڑے نا کسے محفوظ جا یا چلیاں جاسن یا ٹھنڈیاں، مطلب ٹھنڈے کرنے واسطے انہاں ڈرائی پھینکی اوڑنے۔ تے اے دراصل ٹھنڈیاں نہیں ہونیاں، اے اتھے جیہڑیاں نے کتاباں نی بے حرمتی ہونی ہے کہ جسلے لوکاں نے پھینکیا اتھے اس پانی سی اپر، اس لیول تکی سکنے ہو، منگلا ڈیم اس ویلے اپر سی، ہن پانی نیچے لتھا اے۔ تے اے کتاباں جیہڑیاں اساں کی نظر آئیاں ہیاں۔ اج اے ویڈیو نہیں سی، اے ایک میسج سی ہے تاکہ تساں جیہڑا اس جیاں کماں سوں آپوں وی بچو تے دوسریاں کو وی بچاؤ۔ اس ویڈیو کی دوسریاں لوکاں نال شیئر کرو تاکہ او لوگ وی اس محفوظ رہی سکن، اس طرح نے کم نہ کرن، تاکہ اسی جیہڑا صحیح طریقے نال جیہڑا اگر کرنے وی ہے تاں صحیح طریقے نال، پراپر جیہا طریقہ ہے اس نال، اس طریقے نال اسی جیہڑا دفن کیتا جائے تاکہ جیہڑا انہاں نی بے حرمتی نہ ہوئے۔ دوستو، انہاں کتاباں کی جیہڑا اتھا مناسب نہیں ہے کہ اتھا انہاں کی چھوڑیا جائے۔ اساں ہن تروڑے نا بندوبست کیتا ہے، تاں انہاں کتاباں کی اساں ہن اس تروڑی بس تاکہ انہاں کتاباں کی کسے محفوظ جگہ تک پہنچایا جائے۔ تے اے کتاباں اساں جتنیاں وی آئیاں، اسلامی یا نصابی، ساریاں کتاباں کی اتھا انہاں اساں بس۔ جزاک اللہ۔ مسافر، تمہارا رستہ ہے میری جنت۔ تھا اپنے خالق سے دور کتنا، کہ رنج و غم سے تھا چور کتنا۔ تھا اپنے خالق سے دور کتنا، کہ رنج و غم سے تھا چور کتنا۔ تیری محبت نے مجھ کو بخشا، وہ دل کا سرور کتنا۔ تیری محبت میری عبادت، تمہاری حرمت میری ریاضت۔ تو رہنما میں تیرا مسافر، تمہارا رستہ ہے میری جنت۔ جو میرے ہے دو جہاں پہ چھایا، ہے تیری ہی رحمتوں کا سایہ۔ جو میرے ہے دو جہاں پہ چھایا، ہے تیری